Unser Hunsrück, wo mer vun dehäm aun gelernt han, dä is in unser Herz fa immer. Ich saan immer so: Mer kenne Brasilianisch spreche, ja, awwer dä spreche mer bloß mit em Maul. Awwer wenn mer Hunsrück spreche, spreche mer mit em Herz. Un dä Hunsrück han ich gelernt dehäm vun Kind aun un han bloß dä Brasilianisch nochter in de Schull gelernt mit 6 Johr. Un wenn mer in de Kärch nengange sin, oh, do han mer immer dä Pader Schaberung gehieet. Allgebott, wenn hä kunn, hot hä e paar Wääd in Hunsrück gesproch. Un dat hot uns so froh gemacht. Un heit kumm ich noch hie mit eich e bissje verzälle. Ja, hie is dä Pader Schaberung, Inácio Schaberung. Un das Deitsche, das kann mer scheen alles verzälle. Un das Hunsrücker Deitsch, das han ich vun dä Mama un vum Papa alles gelernt. Un dann will ich eich jetz etwas scheen, gut gratuliere, en scheene Weihnachte un alles Gutes fa eich un en scheenes neies Johr fa eich, un dann en große Abraço.